Pe l'ouillo, le pi bon son le tarién, hale que le dion le gnoué gnoué. Pot corriger, i pe te done un pastis le-ze mendé. Ma son cheur hale que l'an de pi d'ouillo. Un bon gnoué, la gnoué paille. Van bien, van bien pe fé l'ouillo, dzente gnoué, van bien. Donc, i beutto lé un ventilateur que soufle l'er, agnì da possèi le sétché. Pe le fé sétché, perqué diférèn beutton la mofa, fo que la gnoué fusse dzenta setse pe possèi fé l'ouillo. No sen lo mèis de disembre é fo comenché perqué la mazza l'é bella grossa. No, sta machina chiape dza abastansa, chiape dza, é donc l'é dza bien de cruise que van dza ià da solette. Un gro moué de cousson libre, de cousson, comme hi, n'a po la pén de vardé. É aprì, a seconda mèitchà di mèis de mars, o april, lo gi là per lé, no taquièn a fé l'ouillo, é adón lé no alèn un po pi lé i treuillé, é voilà, é féyèn lo treuillé. Adón oui, no féyèn l'ouillo, la tostatura, n'en un tsoi do perqué diférèn l'ouillo l'é po bon. É aprì se passe i treuill pe fé sortì l'ouillo. É va n'oura é mi, belle do, pe fé le tri passadzo. É l'é lo dérì travaill, la dérì partia di travaill. Lo treuill l'a cheur almeno 300 an. É la mia fameuille l'é entrèi ià più o meno 150 an fa, é l'an sempre fa l'ouillo de heta magnì. Mé n'i vardó d'ouillo anche 10 an, se te lo varde i teup, i fret, l'ouillo vién po ranche. Se so, dèi po prende d'er, é dèi po prende de lemie, é dèi po ihté i tso. Vardó en crotta, dedeun de botèille chiuse, se pou vardé tranquillamente. N'i d'esempi de di que l'an preui dza de 20 an d'ouillo que l'ho trouó de en crotta, é l'ouillo l'é incó bon. É ho l'é lo treuillé, a la fin, hen que avanse di gnoué, s'empleye pe fé de pasta, pe fé de... Y a bien de hit que me lo demandon. En cusina me demandon pe fé le panzerotti alle noci, é de varie paie.